L'invencibla poténcia de Roma, coma las arpias del falcon, s'es clavada sus totes los continents, manca aicí, en Armorica. Un vilatge d'irreductibles galéses contunha de rire al bèc de l'agla imperiala. La lor forèst farà de plaça per de gloriosas bastendas, encerclats per la civilizacion romana. Seràn condemnats a s'adaptar o a desparéisser. E coma te vas aperar la gloriosa ciutat? Lo maine daus Dius. Abraracourcix, que'ns cau parlar! Ei en reünion, pòdi préner un messatge? E de qué podèm far, Panoramix? Plaça a la civilizacion, la seuva que la vam desboscar. Ieu ai ben una idèia, mai soi segur qu'o podretz pas far. Ai. E si donam aus Romans una bona clada? Oh, ben, èra coma una idèia. Totes son estats servits, los fantons? Son civius. Que'ns cau trobar un mejan de har desforrar los civius shens trucà'us. Vos ai comprés! A prepaus de qué? Mas, d'un biais general, vos ai comprés. Coma lo vendèm? Visca Roma! Prètz especial, maine daus Dius, 40 sestèrcis. Justat. Que't paguèt ua tropa de pegas copès. Qu'ei faus! Que n'èran dejà pegas hèra abans los romans. Los galés se vòlen víver coma romans. Lo son plan que's debana mila còps mielhs que previst. I a un vilatge a rasar. Qu'encara l'uei dins quauque cubitus. Clava-la, Cubitus. Carga! Vos passaretz pas! Tu lo barbut, dégage! La motivacion qu'ei sincèra. Aquò qu'ei formidable.